Platt, platt, papperlapapp. Jo, leve Lüüd, hüüt is wedder de platte Freedag. Un ik bün mal mit Jürgen un Brigitte ünnerwegens. Ünnerwegens na Worpswede, jo. Un ik stah hier an't Graff von Paula Modersohn. Jo. Hier bün ik schon jümmer mal wesen un heff se besöcht. Vörher weren wi aver in Fischerhude bi ehren Mann. Jo, in dat Modersohn-Museum. Un dor hebbt wi uns siene schönen Biller ankiekt. Un jo, dat is mal en besünnerer Dag. Jürgen hett hüüt sien Ehrendag un dor hebbt wi mal wat Schönes ünnernahmen. Jo, wi ünnernehmt ja jümmer mal wat Schönes, dat weet ji jo. Jo, nu sünd wi hier, namiddags hebbt wi Kaffee drunken in Fischerhude un nu sünd wi hier in Worpswede un wüllt noch en beten wat futtern gahn. Jo, ik will noch mal mi en beten ümdreihen. Villicht köönt ji noch en beten mehr sehn von Worpswede, vom Friedhoff un köönt mi ok noch en beten klorer sehn. Jo. So, un so schöön is dat hier in Worpswede. Un ik, jo, villicht so, hier köönt ji noch mal dat Gräffnis sehn von Paula. Ik gah noch mal 'n beten rünner. Ik weet nich, of man dat jetzt noch sehn kann. Jedenfalls, ik bün hier un ik wünsch jo nu en schönes Wekenenn un maakt dat goot. Un miene Gröten, de gaht hüüt na Bremen, nich? Wiel wi jo hier in de Neegde von Bremen sünd. Okay, un maakt dat goot un tschüss, leve Lüüd.